El problema de la circulación de la obra escrita en lengua maya yucateco, tu tséel le máaxo'ob yaan u t'aan Pedro Uc Be. Máaxo'ob? Pedro Uc Be, ti' u kaajil Buctzotz, leti'e', tu xokaj licenciatura en Teología Cristiana en el Seminario Teológico Presbiteriano de San Pablo, Mérida. Bey xan tu xokaj ump'éel kaansaj, educación media en el área de ciencias sociales por la Escuela Normal Superior de Campeche. Tu xokaj xan ti' u najil xook Escuela de Centro Estatal de Bellas Artes y Creación Literaria. Bey xan ts'aaka'an, meyajil ichilo'obe' ku beetik digital, traducciones ich maaya t'aano'. Bey xan tu analte' u k'aaba'tik U k'aayilo'ob ya'axche', Los cantos de la ceiba. Desde tu ja'abil 2015, proyecto yo'olal leti' u k'aaba'tik El canto del Siipkuuts, ti' le internet, pantalla, videos ku ts'áaik ich maaya t'aan. Bey xan, tu náajaltaj Premio Estatal de Poesía El Espíritu de las Letras, k'aaba' tu ja'abil, desde tu ja'abil 1993, yo'olal filosofía, José Rodríguez Tamayo. Pedro nos va a estar comentando sobre lo que él opina sobre el problema de la circulación de la escritura en lengua maya. Vamos a dar un fuerte aplauso a Pedro Uc Be. Jach in wóolal, Elisa, tu yo'olal k'áata'ab in tsikbaltik ba'axo'ob u talamil u su'utul le ts'íib beetik ich kastlan yéetel u jejeláasil, bix ku meenta'al, ba'ax yo'olal u meenta'al. Bejla'e' le tsikbal junp'éel beeta'an yo'olal tu'ux k'a'abéet u k'uchul wa tu'ux ku bin suut le meyaj beeta'an, le ts'íib beeta'an, u k'uchul wa tu'ux tukulta'an, tak tu'ux unaj u náak'al, máaxo'ob unaj u xokik, ba'axten k'a'abéet u bin le ts'íib beeta'an wa le meyaj beeta'an, ba'axten k'a'abéet u bin ti' jejeláas nak'iko'ob tia'al ka páatak u k'ajóolta'al. Ten in wa'alike' je'ex le k'áatchi' tin beetaj jo'oljeake', ba'axten ts'íib, ba'ax yo'olal ts'íib, chéen wa yo'olal u bo'olal wa yaan ba'axo'ob tu taamil u puksi'ik'al unaj u ts'áaik k'ajóoltbil. Ten in wa'alike' jump'éel xook ku beetik máak ma' uts tu yiche', jump'éel xook ku p'atik máak u beetik. Ke juntúul nojoch aj ka'ansaj le máaxo'ob jats'utsik u wóol. Ke ich kastlane' nadie está obligado a leer tu obra. Lo lee si le gusta, si le atrae, si le llama la atención. Le beetike', le kéen ts'íibnak máake' in wa'alike' u k'áas tuklike' máax ti' kin túuxtik le ts'íib kin beetika'. Máax tu ya'al, ko'ox a'alike' wa mi ka'aj in ts'íib jump'éel t'aan ti' in taatae', ma' tin ts'íib ti' bey mi ka'aj in ts'íib ti' in watane', wa ma' tumen ti' in taatae' in ka'aj in ts'íibe', ba'axo'ob jela'an ka'aj. K'a'abéet in wa'alik ti' in taatae' le tin wa'aj ti' wa tin wa'alik le tin wa'aj ti' in watane'. Le beetike', le kéen ts'íibnak máake', in wa'alike' ma'alob lóobale' u tuklike' máax ti' u ka'aj ts'íib. Tene' uts tin wich in tuklik ba'alo'ob je'ex xana' tumen le kéen a xok jump'éel meyaj ti' jump'éel chan kaaj tu'ux u kajnáalilo'ob maayao'obe'. Jats'uts a wilik je'ex yúuchul ti' tuláakal máak, jats'uts yu'ubik jump'éel ba'ale'. Jats'uts a wilik u bonol u sajache'e', jats'uts a wilik ki'imak u yóol, jats'uts a wilik u éejentik le ba'ax ku yu'ubiko' tumen ku na'atik. Ich kastlane' yaan máax a'alike' la obra escrita que hay, ich kastlane', debe ser algo con que se identifique, se apropie y defienda la persona a quien se le dirige. Le máax juntúul ku yu'ubiko' le xook wa le t'aan wa le ts'íib beeta'an ku náakalo', ku náakal tu puksi'ik'al, ku beetik u xi'ixmukuytal u wíinklile'. Leti' ba'ax ku beetik u ya'alik: jats'uts xookil, a'al ten u jeel, tsikbalt ten u jeel, tu'ux yaan, tu'ux ku ko'onol. Óol beey, mix ba'al, le meyajo' tun bin u xíimbal, tun beel, tun k'i'itikubáaj. Chéen ba'axe', wa xan le kaaj ma' tu na'atiko', wa le kaaj ma' u yoojel ba'ax ku ya'ala'alo'. Yaan k'iine' ka xook, a ti'al le jats'uts, ba'axe' ka xooko'ob, ba'ale' wa ma' tu na'atpajal, wa ma' tu ch'a'anu'uktiko'ob tu beele', wa jejeláas ba'alo'ob yaan, yaan u tuukulo'ob leti'ob, ma' leti' ba'ax taak u yu'ubiko'obo'. Pues yaan k'iine' ma' ma'alo'. Kastlan le ch'acho'obe' te' ku na'atik, ma' tu bin u jeel. Le beetike' in wa'alike' ma'alob túune' ka u tukult máake' ba'axten ku ts'íib, máax ti' ku tuklik u k'uchul le ts'íibo'. Uláak' ba'ale', kéen ts'íibnak máake', ba'ax t'aanilo'ob, ba'ax tsikbalilo'ob unaj u ts'íibtik wa u k'áat ka xo'okok, wa u k'áat ka xi'ik le meyajo'. Ba'axo'ob t'aanil, ba'axo'ob tsikbalil k'abéet? In wa'alike' le t'aano'obo', le tsikbalo'obo', leti'e' ba'axo'ob xan ku yantal tu kuxtalil jump'éel kaajo'. Ba'axo'ob yaan tu kuxtalil jump'éel kaaj? Yaan wi'ijil tu kuxtalil le kaajalo'oba', yaan máak ku muk'yaj wi'ij. Táan wáaj k t'aan yo'olal le wi'ij? Tuméen ba'ax ku ch'a'ane' yo'olal, in wa'alike', le ba'axo'ob k xokik, le ba'axo'ob k u'uyik, le ba'axo'ob k ilik te' televisión wa te' escuela, u séebile' a jan ts'íib jump'éel ba'al tu'ux ku ye'esa'al u ki'ichpamil juntúul ko'olel wa u ts'íibolta'al juntúul ko'olel. Ma' k'aasi', ma'alob, jats'uts xan. Chéen ba'axe' ma' unaj, tin tuukule', ma' unaj k p'áatal te' ba'ake'o'. Tumen yaan u jejeláasil ba'alo'ob yaan tu kuxtalil jump'éel kaaj, je'ex le wi'ijilo', yaan jump'éel noj yaj óolal ku taasik le wi'ij tu kuxtalil jump'éel kaajo'. Bey xan le meyajo', bejla'e' le meyajo' talam u kaxta'al. Yaan ba'axe' mina'an meyaj ti', ts'o'ok te' kaajo'obo' yaan k'iine' le koolo' ma' tu jach yantal u nalil, ma' tu najmata'al, ma' tu k'áaxal cháak. Yaan ba'axo'ob ku yúuchul, le kaajo' ts'o'ok u tu'ubsik xan u beeta'al le ch'a' cháako', wa le waajil koolo', wa le jets' lu'umo'. Tuláakal le k'alkunajo'ob suuk u beeta'alo' ts'o'ok u p'áatal, ma' tu menta'al. Yaan k'iine' ti' a'ala'al le o'olal xane' ma' tu taal le Yuum Cháak. Le t'aano'ob je'ela'. Ma'alob wale' ka beeta'ak u ts'íibil, tumen leti'e' tsikbalo'ob k'ajóola'an, ku muk'yajta'al men le kaaj tu'ux k k'áat ka k'ajóolta'ak le meyaj beya'. Ba'ax u jeel? Le kaambalilo', le kaambalilo' uláak' jump'éel tsikbal, uláak' jump'éel t'aan ku páajtal u meyajta'al, ku páajtal u ts'íibta'al. Tumen le kaambalilo', in wa'alike', ka'a jaats yanil. Le kaambalil ku ts'a'abal to'on men k taata wa men k nool taanajo'. Jump'éel kaambalil jela'an ti' le kaambalil ku ts'a'abal to'on te' tu kúuchil xooko'. Te' tu kúuchil xooko' ku ka'ansa'al to'on ba'alo'ob jela'antak, ma' suuka'an k u'uyik taanaji'. Le ba'ax ku tsikbalta'al to'on men le k taatao', men le k noolo', jela'an u muuk', jela'an u kuuch. Jela'an tuláakal le yaj óolalil ku taasiko' wa le ki'imak óolalil ku taasiko'. Leti'e' t'aano'ob beyo', in wa'alike' leti'e' k'a'abéet xan k ts'íibtiko', leti'e' tsikbalo'ob unaj u ts'íibta'alo'. Uláak' t'aan, uláak' ts'íib ku páajtal u menta'ale'. Leti'e' k lu'umilo'. Le k lu'umilo', k ojele' wa mina'an to'on le xki'ichpam lu'umo', mina'an to'on kuxtalil. Tumen le lu'umo' bey jump'éel na'tsil yanil to'one'. Le lu'umo' leti' tséentik to'on, te' k paak'ali', te' yaan le xíiwo'ob ku ts'aako'obo', te' yaan le ch'íich'o'obo', te' yaan le ba'alche'obo', te' yaan le áaktuno'obo', te' yaan le ja'obo', ti' yaan tuláakal ba'ax k'a'abéet u kuxtalil juntúul máak. Ba'ax túun ku yúuchul bejla'e'? Le nukuch ayik'alo'obo' tun taalo'obe' u toko'ob to'on tu ka'atéen le lu'um. Le jump'éel nojoch empresa ku k'aaba'tik Monsanto yéetel le ku taalo'ob u ts'a'ob le energías eólicas y solares, ya'ala'al ich kastlano'. Táan u manko'ob, táan u majantko'ob, táan u máatko'ob, tun luk'sko'ob to'on le lu'um. Le je'ela' ku yúuchul bejla'e'. Jump'éel tsikbal, jump'éel t'aan ku páajtal xan k ts'íibtike', tumen jump'éel yaj óolalil yaan tu kuxtalil jump'éel kaaj. Bejla'e' yaan máax ku tuklik ma' k'a'abéet le lu'umo', ko'ox konik, kex jun chan p'íit ka ts'a'abak to'one', ma'alob. Te' San José tu kaajil Muna, tu konajo'ob 380 hectáreas de empresas de trabajo de Vega Solar. Ka a'ala'ab ti'obe' konbil, ts'o'okole' ka a'ala'ab ti'obe' ma', majáanbil, rentarbil. Y u ts'ooke' ka a'ala'ab ti'obe' sa'ak u chúukux le bo'olo' ku ts'a'abal ti'obe' 10%, y ts'o'okole' ichil 600 kila'abat ku ts'a'abal kex táan chúukul ti'obe', ts'o'okole' ku yila'al le wa ma'alob cha'aye' ya'ab ku ts'o'okol bo'otal ti'ob. Beyo', beyo', beyo' bin u to'opol le lu'um. Ba'ax kun u beet juntúul paal wa juntúul áabiltsil ku ch'íijil ti' jump'éel chan kaaj tu'ux mina'an kaajalil, tu'ux mina'an meyaj, tu'ux ts'o'ok u to'opol u lu'um, ts'o'ok u ko'onol u lu'um? Ba'ax kun u beete'? Pues yaan u bin u kaxt meyaj, yaan u bin u kaxt meyaj Cozumel, yaan u bin u kaxt meyaj Estados Unidos. Y ts'o'okole' ken ku ya'ake' yaan k'iine' ts'o'ok u kíinsa'al le noj meyaj u tsikle' mola'ayo'obo', chéen yaan k'iine' ken ku béeytsil ku to'on u kaajal u mu'ukul ba'ax. Tuláakal lelo' ya'ab yaj óolalil yaan ichil jump'éel kaaj, in wa'alike' ma'alob lo'obale' ka páajtal u ts'íibta'al. U láak' ba'axe' le k'iimbesajo'ob ku beeta'al xan ti' le kaajo', ma', le k'iimbesajo'ob yaan ti' jump'éel kaajo'. Yaan k'iine' ku káajal u tu'ubsa'al xan, jump'éel t'aan, jump'éel tsikbal ma'alob lo'obal ka beeta'ak. Tumen le k'iimbesajo'obo' jump'éel ba'al seten úuchi', ma' jump'éel ba'al táantike', jump'éel ba'al seten úuch káajak u beeta'al, yaan k'iine' ku bin u tu'ubsa'al. Chéen ba'axe' le óoli' bey jump'éel k'i'inamil, jump'éel yajil yaan tu puksi'ik'al máak u k'iinile', le ken u xoko'ob wa ken u yu'ubo'ob jump'éel tsikbal beya'. Lelo' séeba'an u yantal u muuk' le t'aan ka beetiko' tumen yojelo'ob ba'axe' ka wa'aliko', tumen ku na'atiko'ob, tumen leti'e' ba'ax yaan tu kuxtalilo'. U láak' ba'al túun ma'alob lo'obal ka k meyajtike', in wa'alike', k'a'abéet k much'ikbáa le máaxo'ob chan beetik le ts'íib beya', k'a'abéet k much'ikbáa ka ila'ak ba'axo'ob ku béeytal u meenchajali'. Ti'al ka páajtal u jo'olu'uxi' le meyajo'ob wa le ts'íibo'obe'. Ti' tuláakal municipioe' yaan jump'éel regiduría de educación y cultura. Ma' in wojel ba'ax ku beetik u jaajile', míin chéen deporte yaan k'iin ku beetiko'ob, pero cultura, bueno, cultura tuláakal ba'ax ku beeta'al le cultura, le beetike' puro ba'al ka'ach xan ku beetiko'ob yaan k'iin. Le wa yaan u je'ele' chéen jump'éel ka'aj u beeta'al u cuenta. In wa'alike' ya'abach ba'al, ko'ox te' escuela, kúuchil xook ku ya'ala'al bilingüe, u jaajile' ya'ab le profesoro'ob bilingüe ma' yojelo'ob maaya. Ka tin ts'áaj in chan escuela tin ka'ansik maaya, in yutsile' ya'ab le maestro yaan u plaza ma' yojelo'ob maaya, ku taal u kano'ob maaya, ma' yojelo'ob ba'al. U jaajile' wa ma' yojel maaya ma' xan u taal u kanik, bix túun kun u xok maaya yu'ub le paalalo', bix túun kun u ka'ans le maaya ti' le paalalo'? Tuláakal le ba'alo'ob je'ela' in wa'alike' míin yaan bix u páajtal u meyajta'ale' ka páajtal u k'ajóolta'al le ts'íibe'. U ts'ooke' in wa'alike' yaan le balts'am ku beeta'al yaan k'iin te' kaajo', jach uts ich le máako'obo', jach uts ich le kaajo', ku beeta'al jump'éel ma'alob balts'am. Wa le ma'alob xane' ka páajtal u k'ajóolta'al le meyaj yéetel le balts'amo'obo'. Ya'abach ba'alo'ob ku páajtal u beeta'ale', in wa'alike' yaan jump'éel ba'ax ko'ox a'alike' je'ex meyaj k beetik bejla'e'. Ka páajtal k bine' ti' kajal kaajo'obe', ka k xooknajako'on, ka k e'esik